Lalit pe selebre piblikasion 150yem nimero Revi Lalit. Premie nimero Revi Lalit, ki ti koni kouma Revi Lalit Deklas, ti sorti an Novam 1976. Alepok, group Lalit Deklas ki ti responsab so piblikasion. Depi 1982, Parti Lalit ki finn asire ki ena swa Revi Lalit, swa ki piblikasion parti ki sorti regilierman. Sa li enn bi stratezik pou nou. Li permet devlopman ek sirkilasion demokratik bann lide dan Lalit. Amezir zot pran nesans e devlopman ek sirkilasion lide ant nou parti ek sa seksion klas travayer politikman pli avanse. Li nou program vivan. Nou ena boukou rezon pou selebre. Piblikasion Revi Lalit finn marke par boukou persistans, determinasion ek kreativite. Koumsa, li finn sirviv. Finn bizin servi tou kalite prosede ek format pou mintenir sa konstans lor letan la. Li finn fleksib, li finn adapte. Pandan plizier lane, anplas Revi, ti anfet ena lagazet Lalit Deklas ki ti sorti enn fwa par semenn oubien enn fwa par kinzenn. Ti osi ena enn lepok kot nou ti tir News and Views, enn magazinn ki ti internasional. Samem anfet gran diferans ant Lalit ek lezot lorganizasion politik, lefet ki nou finn toultan ena enn piblikasion regilie. Li enn zouti esansiel pou distil nou refleksion ek nou aksion parmi klas travayer e tou klas oprime. Enn piblikasion organize demokratikman. Piblikasion nou Revi, li osi fer dan enn fason demokratik. Li organize atraver enn komite redaksion ki zwenn trwa fwa pou sak nimero. Komite santral deside ki oryantasion zeneral pou prosin nimero. Lerla, komite redaksion pran sarz. Dan de reynion sa komite la, ki deside ki lartik ki pou neseser dan sa moman ki Revi la pou sorti, e pou partaz responsabilite ekrir lartik, pou lir bann maniskri, diskit ansam konteni presi editoryal. E lerla, trwaziem reynion, li plito enn workshop ouver, kot nou kolasionn Revi la ansam, pengle li ek lans distribision mem zour. Sak manb pran enn nonb Revi pou li ansarz so sirkilasion dan so kartie, dan so sit travay. Ena osi sindika ek lasosiasion ki pran plizier Revi pou zot manb. Langaz kreol. Lefet ki preske tou lartik Revi an kreol, setadir dan langaz maternel, li permet plis manb lir lartik e ekrir lartik, osi bien ki diskit so konteni ar lezot manb e lekter dan landrwa e dan travay. Koumsa ki lide Lalit devlope e gard enn koerans, koumsa ki nou program devlope alabaz. Nou finn swazir servi sirtou lang kreol dan laplipar nou piblikasion, osi parski li dan lavantaz lekter ki dan klas travayer, sirtou dimoun ki mwins letre. Par kont, lezot parti politik, preske totalite zot piblikasion, si zot ena enn rar piblikasion zis avan enn eleksion, oubien zot post lor Facebook an franse ouswa angle. Lalit diferan. Konbat ideolozi bourzwa. Lepok zordi linformasion kontrole e domine par gran konpagni kapitalis, mem gran konpagni dan pei inperialis. Sa li atraver kontrol ki zot ena lor teknolozi, internet, lor rezo sosial. E dan sak pei, atraver minmiz gro konpagni kapitalis lor lapres ek radio, ki zot ena pouvwar deside ki pou pibliye, definir linportans diferan size e mem oriant fason ki boukou evennman deroule. Sa bann linstriman difizion linformasion pe toultan veikil lide bourzwazi. Bann parti politik dan parlman e bann regroupman popilis andeor zame pa pe devlop okenn zouti alternativ pou fer fas sa kalite invazion media par kouran pro-kapitalis. Revi Lalit, so rol se pou azir kouma enn ranpar pou kontre propagasion ideolozi dominan dan sosiete. Sa nou diferans. Anfet, dan Revi Lalit Deklas nimero 1, nou ti deza analiz rol ki nou ti ena lespwar Revi pou ena, avan mem ki nou ti vinn enn parti. Ala enn extre seki nou ti ekrir dan premie editorial zis avan eleksion zeneral an Desam 1976. Nou pe lans enn piblikasion, Lalit Deklas. Pou koumanse, so rol pou ase modes, me pou ki li devlop so potansiel, piblikasion la bizin kontenir lartik ekrir par enn pli gran nonb militan ki posib. Dan sa premie edision la, nou finn inklir bann analiz ki nou panse ena linportans dan sa period pre-elektoral. A long term, so bi se pou etablir enn lien ant teori e pratik revolisioner. Piblikasion la pou sey relie dan enn stratezi komin bann travay ki militan pe deza fer oubien seki kapav fer o nivo lalit proletaria.